ايه، شلونك جوار؟ والله الحمد لله زين. زين؟ والله انا مشتاق لك يا اخي، جاي عليك، اريد اشوفك. صار لي من زمان ما شفناك. اي bi Xwedê. ايه؟ صار لي من زمان ما شفتك. اي bi Xwedê. وايش حسكم؟ والله اني جيت عليك تا اشوفك. صار لك من زمان ما جيت علينا يا اخي. زين، زين، زين. زين حيل هلا شوي. Bi Xwedê غادي جو حار خيو، وي جو بارد، والله مسكين و ايه. طلع شو دنيا والله. ايوه. اي والله. شو تشتغل ما تشتغل؟ Bi Xwedê بالفوج. ايوه. هلا شو تسوي هلا؟ ايه؟ هلا هسه شو تسوي؟ شغال، قاعد؟ والله ايش تنفع ما، ايوه. ما اعرف عربي لو. يا عربي، لازم تفهم علي. ما تعرف عربي. اي، شو تسوي بعامودا ما تسوي؟ Bi Xwedê يعني، والله ما اسوي. ما تسوي شي. ايوه. تشتغل شي؟ اي والله. شنو تشتغل؟ والله بالغدا مشان فوجر. ايوه. وهلا هسه شو تشتغل هلا؟ قاعد؟ كيف؟ قاعد هسه؟ اي والله، شو غدا يعني؟ والله ما بعرف والله. والله ايوه. بزماناتو كنا انا صغير. اي bi Xwedê مشان قاد ادم جند والله ما صار والله. ما صار. اي والله. وين جنت، وين صرت، وين رحت، وين جيت؟ والله مشان الدير والله. الدير والله هذا كله دنيا خربانة والله. خربانة؟ اي والله. وهلأ مو خربانة؟ هلأ مو خربانة والله، يعني طلع عايشين لو. ايوه. اي والله. شو تسوي هلأ ما تسوي؟ شو تسوي ما تسوي هلأ؟ اي bi Xwedê ما اسوي والله. ايوه، ما تسوي شي. اي والله. ما تشتغل على البلوك؟ تعرف؟ والله بس دخل والله بالغدا مشان مدشق اليوم çûm فوج والله. ايوه. اي والله. شقد بدك تروح؟ والله، مشان أحسن سنه طلع والله. وين تجي ليجاي؟ شقد تجي ليجاي؟ Bi Xwedê، والله ما بعرف، ما بعرف. ايوه. ما رحت على القامشلي لغاد هيك؟ Bi Xwedê لا والله ما تعرف بلدي، مشان عامودا و درباسية؟ لا، لا والله، الدرباسية مو. حسكة؟ ايه، حسكة فيه يا أخي. تروح عليها وترجع يعني؟ ايه والله. شقد تروح عليها؟ والله مشان ez 4 û 5 roja û li Amûdê bigeriyam. ايه. اني عربي. ايه. من مركدة. ايه. وجاي اشتغل هنا صار لي 10 سنين. Tu ji ku yî de? Tu ji ku yî? ما افهم عليك بالكردي يعني. بدك تسولف لي بالعربي. انت من وين؟ اني من علوة، من الحسكة يعني. يا اهلا وسهلا. الله يسلمك. انت من وين انت؟ Bi Xwedê ez Amûdî. Amûdî. اي والله. هلا شو تسوي ما تسوي بعامودا؟ Bi Xwedê ez şixul nav hebolo de min kar dikim. ايوه. اي والله زين. انا جاي من عامودا، جاي من الحسكة تا اشتغل هنا. جاي اشتغل بالمكبس. Bi Xwedê tu çi dikî, kar çawa ye, halê te? Welle baş. Ê welle, bi Xwedê em şixul, em kar, elhemdulillah, em şixul, em şixul. ايوه. Ê welle, elê bi Xwedê. Ê ka çawa ye halê te, zarokê te baş, heta exbar? Welle baş. Ê ka tu çi dikî, tu çi nakî? والله ماشي. Ê, aniha tu çi karî dikî? والله. زين صوبتك يا. الصبر. Ê ka tu çi dikî, çi nakî? انت ايش دايم ابوي؟ لا، طريقي مضبوط. ايه. Ê ka tu çi dikî, çi nakî, exbar انت شتا؟ Welle baş, baş. ايه، روجي، روجي، الفروة هاي منين جايبها؟ الفروة هاي منين جايبها؟ والله بلا، مشان ابوك والله. بقتها؟ ايه. منين بقتها؟ Bi Xwedê. Te dizî, çawa te dizî? كل سيديو. منين بقتها، منين؟ حرامي يعني؟ ايه، منين بقتها، منين؟ مو حرامي، dizek يا اخي، شو ما dizek؟ ايوه. ايه. Wer dibêje dizî يا اخي mêrî. Wer dibêje dizî. Kî? Ez. ايه. Ez mêr. ايه، ايه، هسه اني اقول لك منين بقت هاي، منين اخذتها، منين؟ منين جبت؟ بيتك؟ Dibê te ji ku diziye, ya bê hal? منين جبتها؟ والله بالبيت والله. من البيت؟ من منا هيا؟ إلك ولا أبوك، من منا؟ أبوك والله. أيوة، لأبوك يعني؟ إي والله. وعاش لابسها؟ يعني غادا دنيا مبارد يا أخي. هي ما يصير تلبسها يا أخي، هاي لأبوك هاي. أمك ما تحكي عليك؟ والله. إيه، أخوك ما يحكي عليك؟ إيه. ليش يحكي، ما يقول لك ليش ما تلبس، عايش تلبسها؟ لا، لو مسكين لو. مسكين يعني؟ وي، وي، وي. إي. وي، وي. إي.